Ma dewa Milu derime, ma ame îtka, îtka turba esta, Sultan Padîşah esto, îtka turba wa, milet yeno qurbanan, milet loqma ano, nîyaz ano, qurbanê keno. Nê Milan ê, aynı zamanda wayîrê ocazade, talibê nîno estê, jumînî pîrên kenê, ma ame îtka, ma vatene bancime. Milo Dersim ra 4 kilometre dûrî yo, nika vanê İnönü Mahallesi. Vene na dewe qerebalix bîya, na dewe 100 xane bîyo, na dewe de 100 xane bîyo. Göç do, şîyê qurbetîye, 1990 ra dime kî mezre û tayê bîyê tal. Milo zaf aşîra girs a, Diyarbakir de estê, hetê Sivas de estê, Urfa de, Viranşehir de, Milo zaf ê, Milan, nika vanê Milan, îşte Milo vanê. Ma vakit ke bancime, îtka ra pêrune selam hurmet û rusneme. Ma de pîrê dîno esto, qaytê na Sultan Padîşahî keno, îtka turba esta, zonek turba estê. Dewe de zîyare estê, turbeyî estê. Cawo ke verende cem, cemat kerdo, uzgayî estê. Valla, velhasili dewa de girse bîya, tabî îtka. Zaf rew ra amê îtka, Dersim, vanê zaf rew ra amê. Ser o tarîx de yazmîş keno, 1006 tarîx de îtka şîyo heqîye. Ma ve xêr dî. Xêr selamet. Namê to yo xêr? Uşê. Ap Uşên, sima Milan ê? Milan ê, evet. Ya, Milan ê, yok ya. Evet. Verê na dewe çand xane bîye? Verê, verê ra. Ha, verê de 170, 180 var bak. Vay, xeylê, xeylê. Çok, çok. Hatta cêr arazi çinê, onun için şîye Urfa. Arazi yoktu. Karabalık vardır. Şîye kotî? Şîye Urfa. Şîye Urfa, yok ya. Tabii. Îtka ra şî Urfa? Îtka ra şî. Îtka ra şî. Evet. Şima kirdaskî zantêne, pî û kalkanê şima kirdaskî zantêne? Ey zonenê, kirdaskî zonenê, ma de qesê nêkerdêne ha. Kes ma zana ma qesey kerdêne. Ha, nîya zonê ma qesey keme. Ma, mi kes kena ya, mam, baba, az yani xayrîyêne pêwere. Tam kirdaskî ma de qesê nêkerdêne, ma xo rê bimose, her zo bimose. Deka mi onca henî bîye. Deka mi tiya ju pus pay nêkerdêne. Warway fetêne. O zaman topraklı bî o zaman. Ya. Ve dedi 38'de ha, buradan topladılar. Bazı. Pav kırpısını yak, vesna. Atya kerd top. Dızına mazra esa uza kerd top. Çere dumanê hurdî, cinî, camêrd, têde na cêr akbindi sanayî pê hata na cor. Enê ağır makine, enê kurmis yenê. Enê nanê pa ke qir yenê. Na a bile de cêr ağat yönüm. Toz duman de. Ya. O şey çalıyor. Borazanı. Ha, borazanı çalıyor. Bana dur dedi. Dur ya, asker çekilsin diyor. Gelsin bu nedir ondan sonra. Ondan sonra kırma zamanı nan pa. Yine o zaman derhal işte Atatürk hemen izin, nasıl bildiriyorlar şey, hemen geri çekilmesi lazım. Yani çekilmesi ve. Hadi çekilmesi ve. Yoksa burada sonu içine çocuğu bir de kök. Dewrek pêro qir kerdêne bana. Hani dewe têde pîya qir kerdêne. Ha, böyle. Çîyê vazî. Na cawo ke ma mekano ke tede rime, na şime çilanê pa uzga, namê na zîyare Sultan Padîşah o. Heya, na Sultan Padîşah o ya. Kotî ra amo îtka? Na vile ra amo. Namê o vilî çik o? Pîrskan o. Pîrskan o, yok. Ha, Pîrskan o. Uzga şîyo heqîye, o ra dima amo îtka yoksa o ra ver amo? O berdo uza dardo. O tiya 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 ora. Şîyo uza, uza vale. Şimdi roze tibe vale bêrî mezela mi ser. Amenete yena, amenete bijêrî. Amenete. Ya. Sonra na kod mod, her şey dağıtır. Jü kodî bine nugo esto. Na girs o. Vata nêde tikatı vine pir o. Ya. O tede ra. Vata nêde, bide, bide. E tabi nêzona yani. Vane sumu cemame artık tabi. Sonra nere var? Darara. Ya. Sekeni, o, ju kurası teybe mane. Ya ne bu? Ben ne ben keramet. Mane, şimdi qirbanî ceme. Bu kemi tera nîyaz fazem, nami nîyaz der. Tüle nîyaz gene qirban kene, gonî tenê kene tenê, baba sır. Yukarıdan yan zaten seri nîyaz evinden. Ani cenanı tiya. Ani dikkat dane bu. Ani tiya dane, dane bu. Evet. Bana en mühim burasıdır. Çi, bana esas mili bane, çi ma, çi kulkune, kulük. Ona dewrêso milizo ke Golo Çetu şîyo, şîyo Golo Çetu, kelametî vete uyuno ke. Evet, evet, şîyo kelametî, evet, o şîyo. Golo Çetu. Îşte gemîye şu, gemîye yarmîş bîyo şu, bovre vejîyo. Vejîyo. Ha, o zaman ma mezal derse çevîrmîş kerê, mal, gay dimiz dini sene. Ama hega don. Durma sima herkes, çor mordemê est, pona est, mînaliq. İzmir'de beş, altı dairesi var. Biraz da toneno. Baba, von sima jûmîne pîren kenê, rayveren kenê, ne yok ya? Pîren, rayveren kenê. Sima jûmîne kenê. He, jûmîne ya. Sima, pîrê sima kotê yanî, Sivas'ta? Îma mesela pîrê ma Şêx Dewrêşî esas. Şêx Dewrê ş. Şêx Dewrêş yanî. Evet. Ha, kulik mana, mana baş var bu. Yîne ara verecek şey, kulik ame nîştiro. Dima şey mana ardik ya. Ma sume de dest, şey, Şêx Dewrêş. Sume destine. Şeyler, dorostor, no ter, bonde rojî. Dewrês? Dorostor. Dewrês tor, ne ki? He, dorostor bana ya, esas verecek. Ana kara kara türbe der, ne ki? He, ana kara yamadir. He. Bana esas o, dewletê milet abî merdo o, ano. O raver şu ya. Ha, haka o. Şu haka o, o name di hên napa. Ha, dorasor en ağır şeysini. Uzara tipa ton ser kone orte, se kerê, senî kerê, bana mata dewlet ya, bîyo ew, merdo berdo mezal dewlet, bana dewlet milet napa. Yîne vato yok. Na name kam dêrî abî amo, name name dîyo. Kulê yîne degîşmîş kerd. Dewlet milet napa. Ha, dewlet milet name napa. Ta yê teyna Sivas'ta nê, nê? Sivas'ta. Ha? Sivas'ta yenî to, yenî mordem. Vallahi. Pîrîzma. Yer, misirê ma yenî esas. Misir yenî. Min sere qeşka tîya. Tîya Kurêsiz esto, jara Kurêsiz tîya esta. Tîya. Uza yenê tîya. Ama az doruxa kero. Aser ca amet ya. Pîyê di rehmetî va de cem guretene de saet dîne başlamış ya da hatta sabah, çünkü 42 dana davar kesiyor burada. Onu kurban kerdin. Ha, ha, qurban, sara birnê. Şey, na Kurêsiz adı. Ali Efendi Ağa vardı. Ali Efendi Kalayşi. Ha, Kalayşi. O dara yeno. Qemer Axa yeno, Hesen Axa yeno, Alir Axa yenî. Yenî benî fırtıya salır, boyuna bir salondu. Yeter Cem Cennet de, bir Cem Hasan dedi. Sivas'ta oturuyor. Cem bir söylemesine insan bir hararet oluyor. Yani şeyde dua dediği zaman en az 1 saat, 1,5 saat sürüyor, artık havadan kimse durmuyor. Zona ma venga heq tenî. He, zona ma. Zona ma venga heq tenî. Vene ma heq da, vendene heq. Hatta sözde dewam kerdene. Bir o dewrêş bî. Xizir, Teberik programê Milî de ro, dewa Milû, Dêrsim ra nejdîya Milan, aşîra Milan a Milû. Ma ve xêr. Xêr û selamet. Namê to xêr? Xanim Yildiz. Xanim Yildiz. Na dew ra, Milû? Heya, Milû ra, na dew ra, na aşîre ra tipa. Ya aşîre ra. Ha. Van verende dew qerebelix bî, nika zaf kes şino dewe de. Heya qerebelix bî, ez to ra van, çewres, 40 çe tede, 40 çe tede. Ha, ha, 40 çe tede. Mal ga şîne, bir di tax şîne, taxa cêr ayrî şîne, taxa cor ayrî şîne. Nika kî kes şino, nika kî pak bîyê xirabî, bon bîyê xirabî. Nika herkes xo rê şîyo, bi to reme, çoluk çocuk lê ma de nîvindeno. Ma kokim bin bon de mendîme. Kes ma de nîya nêdano. Ha, na heser vey vistirî de nîya nêdanê. Ha. Zaman bîyo, değişti. Zaman değişti. Ha, zaman degîs bîyo. Verê cî vatene vey vistirî sima, vistirî sima, nika vey bî vistirî ma, ma bîme vistirî veyvo. Vey bî vistirî, ma bîme veyv. Ha. Nika hên bîyo. Na dewe de dar ber zaf o, qayt ke tuyêrî kî say. Pore binderî ya ma. Ha, binder kes nîn wayirîn nîkeno, kes nîn ronîsan, kokim bes nîkenî, cin çi ro senî nêsanenî. Kokim bes nîkenî. Ha. Îtka çitur, îtka zîyar bî. Ana çew kena pê ma çê kamî, ana îtka altino. O Qere Heyder naw, Qere Heyder naw. Niza Qere Heyder. Ha, o bono wayirê di îta çino. Ana kena kalaka türbe de na erte sero talasey malasey ast. Şey, Dewrêsê Milî. Dewrêsê Milî. Ha, ya, bon şey. Dewa aynı zamanda dewa Dewresê Milî ya. Ne ke nêzane cira vaz bi dewa Sile Qiz ya, Sile Qizik Milîz o. Hem vazê ke bizanê. He, he, Sile Qiz o. Dewa Sile Qiz ya, Sile Qiz lawik vatene. Kada berdene, berdene veyvo, berdene cito, berdene, lawik vatene meytu ser. Hen. Bon, îtîqat zêverin esto? Çin o îtîqat? Ma îtîqat esto. Yine ziyaro, yine turbo. Nika pîr nîne, nika pîr ma ca verde, toliv ca verde. Goste vana qet ke wa ma vana pîr nîne, pîr û talivî ca verde. Heno? Heya, ca verde, nîne. Kam yeno nîne, wayir nîne. Eke bêrê dame xirab o. Ma, yanî, pîrino ho ra voz nidame xirab o. Ra ho ca nêverdame. Nîyaz qirvanê ho keme vila, pîrino ho ca nêverdame, jar diyarino ho kî some ci. Ma ça ca verdime? Xirab o, îtîqatê ma onca tamam o. Heya, jar diyarino ho sodir Mihemed vejîno, minete ci keme. Ha, ma ça destî Mamûde ke rozê ho ceme, germa ho kî keme vila, rozê Xizir kî ceme. Haya, çor roz rozê Xizir dayma cem. Ha, nîyazê ho keme vila. Jar diyarine ho kî some ci. Wes war be. Ya nefesê Dewrêsê Milîzî, ya Xizir, ma dewa Milu derme, dewa Milu. Ma xêr. Xêr ve selamet, xêr ame. Namê to xêr? Uşên o. Semra, dewa însan oysa amnan yena. Amnon yanında. Zimusto son şehir, amnon ki onta. Bere dewa qerebalix bîya îtîqat, no ke? Eskide tabi zof qerebalix bîyo. Daha nika sew sew 20 çew bîyo. Pîyo kalikûnê ke ma ke qesey kerdo. A zor hata cêr ki eve ju loğe bon loğe kerdî. Goste vana, sere dewe, bine dewe ju loğe ra sere van loğe kerdo vana qayt ke. Miletê ma qayt ke, verende çuti birlî beraberlîya bîya. Pîyorê biray vî, mordem vî. Têlewe de vî, kötülüğüne keş nêwasta. Herkes jê birawo bîyo. Pîrê ma ke amêne, pers kerdêne yaşlîno ma ra. Ta kam kötülüğün keno, kam rind o. Kim qesey nêkeno. Evet, abi, kam qesey nêkerdo. Mesela, vatêne ke birayim, doğru şey qesey bike. Kam ke na dewe de ke rind o, kam ke xirabin o, camat kerdêne ke. Camat de vatêne ti ke xirabin a, gerek ana xuya ho berzê. Miletê ho rê, cîranê ho rê rind vinde ke reyna ke amune, onca pers kono. Na cemat şahit bo vatêne. Tabi, na cemat şahit. Kay pîr bî, kay kî murşid bî. Tabi, tabi, pîr bî. Pîrê ma nika Sivas ra yenê. Ya. Miletê ma zof qerebalix bi. Herkes ca rê şîyo, tay şîyê Urfa, tay şîyê Mazgirt, tay şîyê, her jû ca rê şîyo. Ya, Milo, aşîra Milo zaf pîl a. Zaf girs a, ya. Vano na zaf ver ra amê, tika tarîx esto, 1060 vano ama. 1060 ra. Ver amê vanê. Hawsê, hawso des, puncas de falan amê. Yaşlîyê ma hên vanê. Na Dersim de ilk aşîra ke ama, vanê Mozo amê. Hem Mola amê ta. Keştê kötülüğüne o çinê ve, aşırı rind vî. Jiyarê ke milet ke amêne ta jiyaru ke, herkes ki postal o vetêne, qirvan wardêne, niyaz wardêne. Yanî vatena ma nawa. Ma yaşlî ma, ma rê nê qesey kerdêne. Von verende înamî ke kirdaşkî qesey kerdo, milet, nika na zono, esma. He, na zono ma, ma peyozê eşem, yanî qesey kerdo. Ma ra avê kirdaşkî qesey kerdêne, yanî çudik hetê Pertege uzare ke. O, peyozê na zono ma, ma misayme, pîyo kalikîno ma ra. Yê virênî zûne qesey kerdo, kirdaşkî qesey kerdo. Kirdaşkî qesey kerdo. Eyo. Na Dewrêsê Milî, golo çetu de heqetê tenê qesey kerdo. Vallahi. Ne zaman yok. Yona von ka turba aslen yok. Diyor, turba Dewrêsê Milî zaten. Turba Dewrêsê Milî jiyara ma esta, het Mamikî ser o. Uza ke esto. Ta Sultan Padîşah uza ke Dewrêsê Milîz o. He. Çira vanê Sultan Padîşah? Valla ermiş, o da ermiş. Ermiş. Heya, o ki ermiş bîyo. Mesela jiyara ma Niyajnîye nika daha rind zona. O çutur kame Niyajnîye ra pers ke. Ha. Nîye, nîye? Çutur ke Pîrîsxara amê ta uza. Bawayê qesey kerd. Bawayê qesey kerd. Qesey kerd. Yanî. Von da dewe cite kerdêne, çi ramitêne, çi sekir verende. Ya, eskide milet da cite kî ramitêne, korek kî ramitêne, her çî kî ramitêne, piyaj ramitêne, hata peme, peme bile ramitêne. Dar bero zaf, tüyê hîn, qolun hîn girsese git ka. Ez o van îşte. Yaşlîyê ma bile tutun ramito. Tutun ramito, ne? Ya. Nika na miletê, na aşîrî 38 ra ave ke nokê çinî bî, ama na dewa ma ra tüy berde. Milet ho rê, ho xelesno. Peki, to vana, wes war be? Sağ ol, ti wes war be. Ma xêr be. Xêr ve selamet pîyê mi. To rê quwet. Xêr ames. Sağ olasın, Hak razı olsun. Se kena, na tüy, tüy. Pîyê kerde husk sesmis ken, doman yenî benî wenî zimiston. Na tüy çut kenê top, ma ra qesey. Ya. Nîya çavanê binde ceme ra, sanime ro, fîme ra serê bonde benê husk. Eke bî huskî nîya sesmiş keme, keme qaf, xo rê domanî wenî zimiston. Nîno hona nika çîna wenî. Nika hona çîna we heya. Toz werte. We meçîne toz esto. Toz esto, toz esto, zilf esto, çöp esto werte de mecbur. Nî temîjî, nî temîjî. Her zaman ta, na ki mi çîn te we na tarî. Ana pêşe? Ana. Ana pêşe ana hete. Ha. Ana to çîn te we. Nî mi çîn te we. Î hona qilêrînî toz tedero. Heya. Sima zaf rind keno, her ca tûya estê, saya estê, murîya estê, kes gone çîne us nêkeno. Wa şehir de kîlo 25, 30 kaxit. Aynen, aynen, 25 milyon yo, 30 kaxit a. Heya. Enkî güce ma çîno, ma bes nêkeme bijeme. Heya. Xo rê nika tûyê ma ke estê değerlendirmiş keme. Değerlendirmiş keme. He, değerlendirmiş keme. Zimistan kama ne usa amnan yeme. Amnon yeme. Zimistan some şehir, çarşı. Çarşı. Heya. O çîna, içme suyu ta çîno, coka rê some çarşı. He, nêbo tamaneme. Na dewe kes mal gay keno weyî? Di çey kenî weyî, zewf çîno fazla. Heya. Berende zaf bi qerebere. Zaf î, ya her kes malê xo kî bî, gayê xo kî bî ayrı ayrı. Kerde nêwe çîyênî. Nika dew bî, toz jê de kes tede çîno. Amnû ki bî xo rê yenê bostan mostan ramenê. Malê jû ki malê xo bî mal kenê weyî, payîz senê tepîya. Pekmezî kî virazenê? Pekmez kî virazeme, heya. Bastik ne? Bastik virazeme, pekmez virazeme. Heya. Andî bero peyên kî saneme rinîya keme husk. Heya. Peki, elgo sawo murî kenê husk? Keme husk. Qax, qax. Qaxo qilasneme ra, soğuk qilasneme ra. Keme qaxo. Ya, qaxo murî ra keme husk, heya. Zimistan kî keme komposto name ra ser ve keme xoser, ver ver yemek de wenî. Heya. Peki. Qüvvet o. Sağ olasın, xêr ama. Ma xêr. Xêr bi selamet. Tikna dewe dera? Heya, hiç na dewe dera. Doman çoluk çocuk? Doman ya, kes kardeşi nîyo, tol jü lazimino, rahatsız o, lê mi de lazimino jü merd, lazimino jü kayıp dero. Kayıp o. Ma Almanya de bîmiş. Sima weş bexkede, sima me. Tani wes kot merd. On sima weş bexkede. Tav cîgera to şinî kero. Ya, hîlam hîlam mesenim, hîlam hîlam uşenim. Tamam. Heya. Ma şomena Dersim de kam çemisene ya domano zerre dere ya mekiştene ya ceza gureta, dew kerdeta, acî zaf o, her ca acî asto, rê kes nehuyno, şey, ders, kar çino, iş çino, Dersim de zaf durum rind nîyo. Ma çenken, a jü lazimino tol o, di tenê jü kayıp o, jü merd, tornê mi sê. Lê mi derê. Ma nika sa vajîne, xo rê von yîlam mîlam mesenê, mîlam mîlam uşenê ma yo. Xêr ve selamet, xêr ame. Bozena? Heya. Namena dewe? Mulunu. Heya. Çi kaymanê çi sima ra? Çê Silemanê Qij banê. Heya. Kemaneci Silemanê Qij. Çêna de ya? Heya. Çan biray? Ma ses birayîm. Çan çênek, çan... Hîrê çênê, hîrê lajme. Heya. Jonas, ma kes ya kilamı vano, kemane cineno? Sima de. Ma de piyê mi vano, birayê mi kî vanê. Namê de çik bi? Piyê mi? Namê birayê tu çik bi? Yok, yani kilam vano. Zonê ma nêvanê. Ya. Tirkî vanê. Tirkî vanê. Pêro kî tomur cinenê, kemanek cinenê. Çira zonê ma nêvanê? Zonê ma nêvato, yani hona nêvanê. Heya. No to, no eskeva inan ki pozena? Heya. Eskeva o? Eskeva o. Ya. Na tîr ya? Na tîra, honika, ya. Lagana. Ya. Mîro. He, mîro. Non. Saz ya, saz ya. Heya. Afkînî ke o, afkînî ke o kale katı saz eder, bilmiyor ki afkînî. Heya. Hora pîya afkîn no beno ra. Beno ra, bilmiyor ki. Bes. Kam qaytê pîyê ti keno? Pîyê mi lê mi der o. Amnan gene yeno tika, zimstan zerre Dersim der. Ma heya, amnan tika honiko ameta. Ya. Zumustu ki suke der me? Suke der me? Ya. Nika to cineno, vano ya ki kemane cineno ka? Vano, kokumo indi. Kokumo. Tabi, jê vano. Jê cencî vengê ho çin o, kokumo. Ende nişkino vazo. Xeylê serro est, zaf xi serro est. Est, serro est. Ya, sew di ser de vano o. Sew di ser de vano o, yani vano az hon der o. Sew di ser. He. Peki ne, nun sile saz potine, macera se gidin. Sile saz potine, mon, macera soj ki pozeme, none tire ra. Ya. None fırına ra. Ya. Tene verdim ben de. Ya. None fırına. Ona saz düye kene. Saz düye kene. Ma düye keme. Eke düye mekere, düye mekere. Yeseno. Ya. Wela adire mu dü kene ne? Heya. Wela adire düye kene. Ez nî bile verdim, anan qesey nikem, nîzonan. Pek de kuvvet o. Ez hona sağ ol. Ez hona newe, hona newe ki qesey kenun indi. Gülüyorum. Tamam abi. Cenab-ı Süleyman'ın kız kızanı mamazı kam zanı zanı o. Kam zanı, bak, zonum, kam zanı? O zonum o. Ya. O zonum ama zonum o qesey kim can nî verdame. Dewe de kam jer bî? Jer. Ya. Sultan Paysa esto. Ya. Qere Eyder esto. Dere Stod esto. Dere Similiz esto. Çor jer î. Çor jer î, ne? Heya. Sultan Paysa esto. Na çewde ki jer est ya. Dorme ki de, dorme dewe de ki estê. Heya. Tu rê quwet bo. Sağ ol. Haq tawa bi sima kî nîkero. Ne di kokumu? Heya. Kesê mi çin o. Na banê mi îta îsbicî, îsicî, rejî, kes mi rê nêvirazeno. Ez emeklî bîyo, saîr bîyo. Na hema ke ser bate. Emeyê to Dersim de zaf o. He? Von emeyê to Dersim de zaf o. Ya, ez ben çe, ez lebe xoser ban. Vecîşa xo rê ban, hukmat min ber bixelesno. Ez kokum o. Ma belediye ver min bixelesno. Ma belediye resm detre, ew ke resmen muzde bî. Kirmanca verêne, resmen got uza. Ew ke bî. Daire de bî. Daîre de bî, ya. Guret vake, to rê bon virazeme. Belediye bir newe, bonê mi nêviraştî. Nêviraştî, ya. Ez kokim o. Îta bile na, banda rijîno. Rijîye mi de. Kam mi rê wayîrên keno? Hukmat gereke ma bêkes me, mi rê wayîrên bikero. Doğru vana. Apo Silêman vano sarê Dêrsimî, belediya Dêrsimî vano, bêrê, banê virazê, çê mi muze kerê. Îtka butin sero kes, sanatçîyê ma amê, yazarê ma amê, belgeselcîyê ma amê. Zaman de lê Apê Silêmanî de viretê, kaset viraştê, klîp viraştê. Enika kî ci rê wayîrên bikerê, ma ameme îtka, domano, ya durumê dey kî zaf rind nîyo, çê ho zaf rind nîyo, qayt ke sero beton de maneno, sar sanatçîyanê ho rê, hunermendanê ho rê, qomê ho rê, miletê ho rê se keno. Ju Şakiro esto dengbêj, Kirmancî, Kirmanc o Şakiro. Şakiro vano, Aşiq Veysel de vano, çê dey viraşto, kerdo muze, ci rê wayîr vejîya, çimê dey kî nêvînenê ama miletê ma mi rê wayîr nêvejîya vano, handê dey mi rê wayîr nêvejîya. Apo Silêman kî vano îşte ma rê wayîr vejîyê, çê ma rind nîyo, beton ser o, durumê ma rind nîyo. Bêrê ana çê ma virajê, dewa ma de awe çin a, hênî çin ê, îtka zîyarî estê, ocaxî estê, ana lê zîyar de, affedersin, di tenî tuwaletu virazê, sondaj purê de, ana dewe de awe çin a, na Mîlû dewa ma, ocaxa ma, Dêrsim ra zaf nêjdî ya, milet bêro îtka, dest berzo ci. Apo Silêman ke genc bî, 20-30 serre na ra ver, her roze amenê sanatçî, lewe de vindetenê, keman cînitenê, klîp viraştenê. Eke bî meşhur, nika kes çêverî ranêkeno. Mi baxim bikero. Ez kokim o, bêsan o, kesê mi çin o. Ju lazê min o, qarşî mi. Anda ki çi. Kes ma nêşkîno bikero, kotî ra virazo? Îmkano esto ki virazo? Van îmkano çin o, kotî ra virazo? Dostum neyse. Îtka ra von, Dêrsim Belediye, Dêrsim Kurumê Dêrsim rê, qayt ke, dewa Mîlû de, Apo Silêman, emekdarê Dêrsimî yo, emekdarê ma o, çê dey virazê, muze kerê, aytka ez von, von apo. Belediye mi baxim bikero. Ez kata şî, ez kokim o, emekdar ne, mi hûmete ser bate. Gereke mi baxim bikerê. Doğru. Ez se bikerî, kata şî. Ha, cayek mezde, îtka hurê newa de vinde. Mecburî to rê yardim kenê. Yardim ke nêkenê, qesey mekerê. Ha. Ha, o te de mina. Ya. Ma çi zon kam taro. Ju dewrêşê mi bîyo. Ya. Îta bimbarek. Pîrê xo amo, pîrê xo pêxember bîyo. Lewe de xismete kerda. Hot serrî lê pîrê xo de xismete kerda. Vato pîro xismete bide mi, xismete bide mi ez se kî. Cem guruz ha bon, bon xere ejderî. Ya. Bir de perro da. Cema dewrêşê mi. Perro da şu ha dere. Şu ha hinî. Bîyo dewrêş, bîyo dewrêşê mi. Ya. Hesenî Dere Salî, hanî ewk derê. Cerî Tuşmeke. Tuşmeke. Ê tu derê. Ewladê çi Dere Salî. Ê, pêxember bî. Ê, molo pîr bîyo. Îta Hermenî bî. Kirmancê ma bî. Wîza Xolî bî. Bu tu çi? Ez kokim o. Eke hukmat, kes nêmendo nika dewe de. Belediye ke mi gineka yelîye keno, mi hande ke weş o, mi rê yelîye bikero, bonê mi virazo. Riza mi ser esta. Mi bêkesîye onte, bêsanîye onte, kesê mi çinê bî, di domanê mi, na domanê mi pey de bî. Ya. Dedê mi bî, gerek kerd berd kişt. Hukmat. Na za butun çi Mîlî guretî. Xo ser se bikerî. Hêgayê mi, na pay, na tûyê, malê ma o. Guretî be, çi Mîlî, çi dewrêş. Guretî xo ser se bikerî. Gök kuresiz, bet vaten, bet diz. Bey ser, bey ser se bikerî. Şîya veyvo, şîya denizkaro, to. Ha, vaz, vaz. Kesê mi çinê bî. Ya. Apê mi bî, yaşlı bî. Nêra ke posta mi dero, berd kişt, berd kişt. Ez bêkes bîyan. Hanî hurîye mi kî honde bî. Ya. Nika 120 serra min a. Kam kiştî, kam kiştî? Ha, 120 serra min a. Ya. Ne kam mi rê wayîrî keno, belediye mi rê wayîrî bikero, riza mi esta. Ya. Mi xatirê Heq de. Kam kiştî? Ana, hortê hukmat de, mi kemane cinitene, şêne Pilemorîye, şêne şeva, mi xo rê loqme kerdî. Ya. Parçe nan ardinî, na doman mi kerd pîl. Ya. Enka ke ez kokim, mi na bonunê mi qulkê mi virazê belediye. Heq weşa belediye ra bero. Peki. Ma ez se bikerî. Wa ro be, Heq emir derg to do, Apo Silêman, rind ke sax esta, ta miletê ma gereke yardim kero, sanatçî ma nêke deste bera, deste bera kes şîyena, yardim kero, îtka çê ci rê virazê, muze virazê, Apo Silêman kî vano, mi rê yardim kerê vano. Îtka ra Mîlû ra pêrune selam hurmet rusnu, qayt ke ma kî gerek qîmetê kokimanê ho dîme, sanatçîyanê ho dîme, miletê ho dîme, kokimê kokimê ma yê, baqilî baqilê ma yê, seqetî seqetê ma yê, xêxî xêxê ma yê. Ma ju milet me, gerek jumînî yardim bikeme, feqîranê ho de yardim bikeme, îtîqatê ma Alevîlik naye vana. Na dewe dewa Mîlan a, Mîlan ra herkese selam hurmet olsun. Reîsî belediye selamê mi esto. Belediye reîsî bes bes de. O anda to gurena torna de de yeno. Ha. Ya o domano gurena torna de de yeno. Lê dînu de de esta bo. Zaman zaman belediye reîs deste. Bonê mi newe kero. Mi rê baxim bikero. Ez kokim ne. Gerî Heqê xo rê keno, mi rê nêkeno. Heqê xo rê keno. Mîlû der me, çê Apê Silêmanî der me, Silo Qiz vanê, namê o giran. Zaf emego ma de esto. Lê çêverê dey der me. Valla çê o zaf rind nîyo, qayt qayt beton esto, beton ser o amnanî. Lazê o esto Mehmet Bira, îmkano çin o tabî. Gerek belediye, sarê Dêrsimî, dernegê Dêrsimî. Îtka muze viraştene ya çî bikerê, çê dey viraştene, ci rê yardim kerê, bêrê dest berzê ci. Nîya nêbeno, ma gerek qîmetê mordeman bizanîme. Ne vana çi? Nika sima xêr amê. Wayîrê televîzyonu des, televîzyonu on. Sima uza gureyenê. Sima xêr amê. Paynorê sarê çimê ma henî amê. Nika xeylê serrî yo. Gazetecî, fotoğrafçı, şaîr. Sinemacı, belgesel. Evet, sinemacı, belgesel. Yanî pêro yenê, yazar yenê. Yenê Silo Qiz vînenê. Ya. Tîka ez, riza mi nawa ke, hanî ma dirê qurs cebunê ma kerê, bêrê bon de şêrê ma hen, o ma rê zor yeno. Ma dîlencî nîme. Heya. Ma dîlencî nîme. Riza ma, toplumê ma na ke, toplumê ma dirê, sarê Dêrsim. Riza mi, no ho rê kokim o, no nîzonuno qesey bike. Rind o, hona aqilo rind o. Tabî ya, tabî ya. Gore serra zaf rind o. Gegane îşte ta ra qesey keno, ew kî yaş ra gore. Nika, duşuncê pîyo ez zonon. Ege ma ke pîya teyna mendîme, vano ke lazim îşte yenê mi oncenê, 20 kaxitî kenê cebê mi, mi rê qar yeno. O no qesê dey o ez van. Mi rê qar yeno. Yenê 30 saat resminê mi oncenê cenê sonê, mi rê qar yeno. Uyo ke hen kenê, yenê bonê ma hen ke saxliksiz, hen ke ewk o ez ar kon. Gegane belkî moralê mi bozuk o, ama bozmuşken ez ar kon. Bonê mi ke pak ve belkî qavê ma kî benê, yanî pakî, tûpa ma kî bena, cilê ma kî pakî. Çuka amê zerre nêseme, roja hîra bo, bimanê, qesey bikeme. O zaman ret van, îyê ke yenê, o meymanî yenê, ci ra zof ret van ke sima xêr amê, buyur, bêrê zerrê çeyî. Ama na şekil ke amê, savrê mi kî beno, he, kunda ho ver, savrê mi kî beno teng. Nika ez ho rê duşuncê dey van, rica kon, miletê ma rê rica kon, pîkê xêrê mi rê vajê. Hona na pîyê mi ke hona mi ra vano, vano lazim ez ke merdo îsterse mi ber wertê zerrûno de wederê. O ez ke çimê mi ke bî qapa îsterse peyê mi de qiseykon bikir, ez nêhesnon, nêvînon. Vano, hona ke ez heyat der o, çimê mi rakerde, eke raşt ke değerê mi ke esto, ez na değerê ho bivînne, no değerê mi çik o? Eve vîşt kaxit, eve des kaxit o, no değer nîyo. Hona ke ez heyat der o, na bonê mi virazê, ho rê tenek düşüncê mi kî esto. O nîvanê müze, o vanê mi rê bono virazê, ez meymanê mi tey ret kerê, ez tey ret ke. Ez kî nika toplumê ma rê van. Belediye rê, dernege rê, ocakzade rê, miletê sarê Kirmanc rê. Tabi, tabi. Sivil toplum örgütü este, dernek este, esnaf este, belediye este. Yanî no miletê ma, her kes, her kes na ewk de sola ho bivo. Na sofra de. Ya. Her kes na sofra de sola ho bivo. Na pîyê mi rê raşt kî müze virajme. Çê virazê hetocik müze kî. Evet. Ya. Çê virazê hetocik müze kî. Tabi, tabi, tabi. Müze virazê. Yanî müze, çika müze de kasetê dey benê, sewqa dey bena, ceketê dey benê. Kemanê dey benê. Ey, ey ra ait ki. Resmê dey estê. Evet, yî benê. Ma, ma jêde, ma nîvame biyarê sima resmî oncenê perro cevin ma kerê. No ma rê gerçekten rast ki ma rê qar yeno. Milla porine selam rusno. Ma bi xêr dî. Xêr bi selamet, xêr bi selamet. Namê tuyo xêr? Namê mi Xidir o. Apo Xidir, ma de ameyme dewa Milu. Îtka ziyarê estê, ocaxî estê, yê sima kî pîrên kerda, murşîdên kerda, talibê sima kî estê. Ma rê qesey bike tenê. Çi qesey bikerê, sa vaj ke to ra. Ez 85 ser der o. Heya. Bike, wextê xo de çi dîyo, ey qesey ko. Qesey ke. Pîrê ma amêne, Dîvirg ra amêne. Dîvirg ra, nêo ke? Dîvirg ra yenê. Kamij dewe ra amêne? Dîvirg ra, Şevaz Dîvirg köyünde. Pîrê ma amêne, naza şarê ma vetêne. Êk mordemê sima bî? Tabi, êk mulzunê. Heya. Ma ho ve ho şîme zumîn dest. Heya. Birayê ho rê vaj, pîrê ma Eli Beyit bî. Ey eskiler eyi insandı. Evet. Batı de ke çi biyêne zonene. Batin de, batin de. Ha, Batı de çi biyêne zonene. Êdî ke na peyêne ca verdo, kes rê zindano nînî. Ê kî nînî, bîyê mird, ca verdo. Ca verdo. Ca verdo. Nika ke bêrê. Îtka ziyare esta? Bano îtka ziyare esta, ana kaleka ban de ziyare bîye, nîyo ke? Ha. Ma rê qesey ke tenê. Do ewla o, Sultan Padîşah ewlaya ma o. Eya. Ana kaleka, uzkay de ban de kam bî, uzkay ziyare bîye înan. Uza Dewrêsê Biliz evleridir. Evet. Banê Dewrêsê Bilij o. Eya. Bira xo rê vaj. Mezela dey nika bora, nîyo ke? Mezela o de, Derê Stoğu bovera. Tabi, mezelê dûrî bovera. Bovera. Ka pî were savan. Mordemo ke heqîqî huquqî ho bizono, ayna sirdedir. Ayna demdedir. Eke nêzona se kena? Heq bêrê comerdîye. Şêx Silêman o. No Şêx, a Sultan Paysa amo kometa Şêx Silêman ser. Şêx Silêman ki hawa pula. Bovera, nîyo ke? Bovera o. Ya. Bovera o. Altı kardeşmiş. Ses biray bî. Ya. Ya. Ses biray bî. Birayê qij vato ke ez dunya dêş kon ne, ero mezela mi pîpî. Ero mezela mi bipî. Ya. Şonê danê we, ero zipînê, nîyadane ke silîye vorê. Silîye, yağmur vorê. Ya. Nîyadane ke postê pesk, bimbarek hao serê mezela dey der o. Uza ra cêne anê naza. Cêne anê tika. Anê ta zenge danê pure, naza kinêne anê ta. İşte bonê ho verê nao. De, Sultan Paysa o. Qedexe de yanî tey vîyo, o qedex pirrê owa vîyo. Vato owa rama. Verda de honde, di topu veng kerdo. Ya. Ay mêrdê milis, bira, ju ke raa Heqî bizono rind o. Ju ke yolê Heqî bizono rind o. Ju ke raa Heqî biramo rind o. E, nêramenê nika, nêramenê. Her kes rîstike rîseno. O vano ez o, o vano ez o. Ya. A ke çê baway 12 çeway. Çê bawê mevî, 12 çewayê mevî. Na mordemek na jîyare verdero. Cuke bêro ponc quruş ci dî, vano qewlê Sultan Paysayî bo. Doğru mu? Allah Allah. Ya vano qewlê Sultan Paysayî. Ya. Ma ke nîyamê çêver de, nîyamê cinî de, se vazo mordemek. Se kero? Dewa verende qerebelix ya, nika kes çin o. Dewa verende zaf qerebelix ya. Dewa ma, namê naye Yeren Kexa. Yeren Kex. Yeren Kex. Namo veren, he. Namo veren. Ha, namo vere. Ez biraya xo re vaj. Milo, Milan, Milan. Milanî zor. Aşire, aşire Milan yok. Peki çiye vazê, tika bêrê ziyaro, tika bêrê, selame vazê, çiye vazê na tika ana, ortê ziyaro, verê Sultan Padişahî de. Ma ez bi qirbanê înu vîne. Ez qarşê dîn de gunekar o. Qalê dîn kon gunekar o. Ewlaya ma Baştedir. Baştedir. Kim onu kapına, kam ke bêro çêverê dey, wes sono. Wes sono. Îyê ke zonê, zonê. Îyê ke nêzonê kî, Haq dûr bero, nînê çêver. Ha. Dewres Milîz, Baba Dewres, Golo Çetu de keramete veta, uyo nîyo ke? Ey, Dewres Milîz, milet vato ke Dewres Milîz, milet, Dewres, Xizir yeno çê Dewrêş. Ya. Xizir yeno çê Dewrêş, Wişênê Pîr vano, Wisê Pîr. Ha dot ro bonê ho. Ya. O ver vere fetelîyo. Şîyo çê Dewrêşî naza. Ere va tenêkê genim bîya ra Xizir de nêde. Nêzana ke Xizir o teyro. Vana sêvê tenêkê ze xo rê bero. Pîya yenê na serê na bonî. Tornê ho tey yeno. Mila. Mila tey yeno. Mila tey yeno. Persanêne sonê gol. Sonê gol. Golo Çetu nîyo ke? Ya. O kî ew keno ke tey şiro, şîme giro yeno war na qalçe û ci ra vejîno. Mila leng. Ya. Biraya xo rê vaj. Peycî ew kenê cina cerrey bîta. Ya, sono Dewres mirozino. Dewres vano ça mirozina? Cînika to ke ra Xizir de tenêkê genim bidêne, a kirameta to mi dêne lajê to kî. Kirameta to mi dêne lajê to. Dewres uza ra cêne benê Koyê Duzgin. Benê Koyê Duzgin, vanê buna verex vermîyax. Vanê buna layiqtir, Dewresa ver. Kiramete dan Dewrêş yeno. Dewres sir sabî bîyo. Sir sabî ya. Ya. Peki ne vana çi talibu rê, milet rê, qomê ma ra, raa ho ca verdê, ca meverdê, se bikerê, zano qesey bikerê, se bikerê, tenê çiyê vaze? Selamê bursnê, çiyê vaze? Ala to ra sa van. Ha. Dewrêsê Milîz vato heserê yeno, pere beno tuz, milet beno pînc. Nika zamanê pîncxanî yo. Kes persê ma û pîyê ho nêkeno. Kam persê mi keno, ez nika ewro to ra sa vaj. Ez ewro ke vajîne, Alî Beg nîyaro, to vana heyno. Kam ke ra Haq biramo, kam ke ra Haq de ponc quruş ci do, kam ke ra Haq de qirvanê bikero. Ra Haq biramo, Haq wendedir. Allah wendedir. Ya. Ê nika tu ke çeverê pîrê ho, rayverê ho de nîşa, qapuyê pîrê ho de nîşa, zîyaret nêkerd. Zîyaro, zîyaro, ocağo nêşîya. Ya. Ma ez ke nîşo 40 serre şîyo bimbarek Koyê Duzgin. Ya. Koyê Duzgin. Peki apo, wes war be, bimane wesîye de, ma vame zîyarano ho, ocağano ho, pîrano ho, murşîdano ho vîra mekerê, zano ho vîra mekerê, bêrê zîyarano ho, bêrê ocağano ho, loqme bîyarê, nîyaz bîyarê, nê ke qurban çina, jû mum bîyarê, çila têde bivesnê. Ya Xizir, ya nefesê Dewrêsê Milîzî, Milîzî. Ma ameme îtka ana, turba ke pê ma de, turba Dewrêsê Milîzî ya, Mîlan yanî, Mîlo, ameme Molo, Doğa Molo, Mîlan aşîretî aynı zamanda ne. Tabi, pîlenî kerda, cumîne pîlen kerda, rayverên kerda, taliboyî kerdê. Zaf rew ra ame Dersim, 700, 650, 700, 750 o tarîh de ame Dersim. Na aşîret taya îtka ra bar kerdo şîye Diyarbakir, şîyo Urfa, Viranşehir de, Mîlan aşîretî uzka kî esta, Viranşehir Urfa de esta. Ma îtka milet de qese kerd, milet va ke porê mordemê ma îtka ra şîye, va ke Mîlan, Mîlo porê îtka ra şîye. Ana, turba ke pê ma de, yê Dewrêsê Milîz bîya, zaf kerameto esta. Ana cawo ke verde niştan ro îtka kî, nê ke domano nêbî, cênî ame, milet amo îtka, mum napa, çila napa, dua kerda. Nê ke domano nêbî, ê kî ame îtka çila napa. Pê ma de zîyare esta, zîyare zaf girs a, ma na het de porê zîyarî, gilvanê na zîyare war nêkenê, nêbirnenê, nêbenê kolî nêkenê. Îtka ca viraşto, qurban nîyaz ke ard îtka. Qurbanu sare birnenê, îtka pozenê, pêro pîya loqmê evo wenê. Îtka kî turba dînan a, turba Dewrêsê Milîzî ya. Ma va ke na coğrafya de haştîye bêro, Teberîk programî olarak ma ame dewa Mîlo, Mîlan aşîretî zaf girs a. Lê ma de ra kes nêvîno, kaleka raye de ra 3 kîlometre, ora cor ya, 4 kîlometre. Yene sene itka türbe estî, zîyarî estî, doğa Silî Qizî aynı zamanda. Silî Qiz sanatçîyê ma o, hunermendê ma o. Vake ma ci tey qesey kerd, tene resto, vake mi rê çê virazê, çê mi çino, sarê Dersimî, belediye Dersimî, ilçe derneğê Dersimî, xevera sima itka ra bibo. Ju programo bin de bêrime têlewe, haştiye de bimane, nêyê ke diaspora de porine rê selam hurmet o rusneme. Milu itka ra biyê vila, şiyê cawanê binu, Milu ra porine rê selam hurmet o rusneme.